وۄنۍ کیٛاہ بَنہِ تیٚلہِ؟ مَسلَے گوٚو۔ وۄنۍ نہٕ وَنٕے بہٕ کینٛہہ۔ تہِ واریاہو چھِ بَنٲومٕتۍ۔ ٹرٛایپاڈ چھُنہٕ نیُن کینٛہہ۔ اَتھ چھُ لیٖکھِتھ، with tripods is not allowed. ٹرٛایپاڈ وَرٲے چھُنہٕ اٮ۪لاوُڈ۔ وَرمُلیُک گۄڈنیُک پڑاو اوس اَسہِ پریہاس پوٗر، تہٕ یَتھ مُتعلِق اَسہِ جان ریسرچ ٲس کٔرمٕژ پنٕنۍ کِنۍ، کوٗشِش کٔرمٕژ تِم کتھٕ وننٕچ یا لیکھنٕچ، تۄہہِ تام واتناونٕچ، یِم واریاہن سانٮ۪ن وٕچھن والٮ۪ن گۄڈنِچ لٹہِ پاے لگہِ ہے۔ البتہ ییٚتہِ چھِ ممٲنیت، وِدآوُٹ پٔرمِشَن چھِنہٕ ییٚتہِ ویڈیوگرافی کرنٕچ اجازت اسہِ میلان کینٛہہ، تہٕ أسۍ تہِ کرو نہٕ کینٛہہ۔ اگر اسہِ امیُک اجازت میوٗل، انشاءاللہ پریہاس پوٗرٕچ کہانی واتناوو أسۍ تۄہہِ تانٮ۪تھ۔ اچھا۔ چلو۔ یوٚت واتان واتان چھُ بڑٕ عذاب گژھان۔ یِم چیٖز بدِ کڑٕنۍ تہٕ یِم چیٖز تۄہہِ تام واتناوٕنۍ، یہِ چھَنہٕ سہل کٲم کینٛہہ۔ یَتھ نٔنِس تاپس منٛز آز أسۍ یہِ شوٗٹ کران، خبر بہٕ چھُسا تۄہہِ صاف یِوان بوزنہٕ۔ چلو، لول ٲسۍزیو بران سانہِ یَتھ کوٗشِشہِ۔ مراز دورُک چھُ یہِ بیٛاکھ ویڈیو، یَتھ اندر زانو أسۍ زِ یَتھ اسوٕنہِ شہرس مُتعلق، یُس کنہِ شہر بٔنِتھ از ودٕ ودٕ چھُ کران۔ پتھ کالُک پریہاس پوٗر تہٕ أزیُک پرس پوٗر چھُ شہرِ سرینگر پٮ۪ٹھٕ 27 کلومیٹر دوٗر ورمُلہِ سڑکہِ پٮ۪ٹھ دٔچھنہِ طرفہٕ۔ وۄنۍ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ سوال یہِ زِ ییٖژاہ کنہِ کتہِ اَنٮ۪کھ؟ اما ییٚتے کنہِ انبار چھُ، یِم جمع کتہِ پٮ۪ٹھ اَنٮ۪کھ کٔرِتھ تہٕ اَنٮ۪کھ کِتھ کٔنۍ؟ لیکھنہٕ چھُ آمُت زِ پریہاس پوٗر سجاونہٕ باپتھ چھُ رازٕ للتا دتیَس تہٕ بیٚیہِ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن وزیرن درمیان واریاہ زیادٕ مقابلہٕ گوٚمُت، تِکیازِ یِم ٲسۍ بار بارٕکۍ سٔہلاب کھسنن شہرِ سرینگرس آس پاس بڑٕ تنگ کٔرمٕتۍ، تہٕ یِم ٲسۍ یژھان زِ کانٛہہ سیف تہٕ بڑٕ محفوظ جاے گژھِ ہے یِمن میلٕنۍ، یتھ جایہِ یِم کرہن پنٕنۍ رازدٲنی قٲیِم۔ تہٕ مگر یُس تُہۍ وٕنکٮ۪س وٕچھان چھِو، ییٚمہِ شہرٕچ یہِ وُجٲری، یَتھ أکِس زمانَس منٛز اَسوُن شہر ٲسۍ وَنان، سُہ چھُ آز وَدٕ وَدٕ کَران۔ تہٕ تَتھ وَدٕ وَدٕ کَرنَس چھُ گۄڈنیُک کُن دیُتمُت أمۍ سٕنٛدی رازٕ للتا دتہِ ہٕنٛدۍ نیٚچی وِجے دتہِ ہَن۔ تہٕ وٕنکٮ۪س وٕچھِو تُہۍ، وٕنکٮ۪س چھِ أسۍ اَتھ مٔنٛدرَس کُن رَوان دَوان۔ تہٕ اَتھ تہِ چھِ اٮ۪نٹرٛنسَس پٮ۪ٹھ یہِ کارو کٔرِتھ، کھٔنِتھ یِم بُت، یِم مورتی، یہِ کٔمۍ سٕنٛز چھےٚ، یِم ہٮ۪کَن اَسہِ پنڈت برادری زیادٕ بہتر تہٕ اَصٕل پٲٹھۍ وٮ۪ژھنٲوِتھ۔ بہٕ کَرٕ یہِ کوٗشِش نزدیٖکی سان ہاونٕچ۔ وٕچھتو جناب۔ پارِس پوٗر چھُ دۄن سنسکرت لفظن ہُنٛد بنیومُت، یِمن ہُنٛد معنی اسوُن شہر چھُ۔ یہِ جاے آیہِ سن 700س منٛز امہِ موٗجوٗب رازدٲنی قٲیِم کرنہٕ باپتھ چُننہٕ، تِکیازِ سرینگرس اوس آب کھسان تہٕ کھسان، تہٕ رازٕ للتیا دتہن کوٚر فٲصلہٕ زِ سُہ کرِ پنٕنۍ رازدٲنی یتھ بالہٕ تھنگِس پٮ۪ٹھ قٲیِم۔ یہِ جاے رازدٲنی قٲیِم کرنہٕ باپتھ ٲسۍ زٕ مقصد۔ نمبر 1، زِ یہِ بالہٕ تھیوٚنگ اوس واریاہ وسیع تہٕ بیٚیہِ اوس یہِ تھزرس تہٕ بیٚیہِ اوس خۄشک۔ تہٕ نمبر 2، یتھ جایہِ اوس آب نزدیٖک، ییٚمہِ کِنۍ آبہٕ ذٔریعہٕ یتھ رازدٲنی تانٮ۪تھ تتھ زمانس منٛز واتُن سہل اوس گژھان۔ مگر آز نہٕ ییٚتہِ آبُک کانٛہہ نیب نِشانٕے، ییٚتہِ کنے یوت۔ ییٚمہِ وِزِ پریہاس پوٗر قٲیِم چھُ آمُت کرنہٕ، تَمہِ وِزِ چھِ وٮ۪تھ تہٕ بیٚیہِ سٮ۪نٛد ترٛہ گام رلان ٲسمٕژ۔ تہٕ سُیاہن ییٚمہِ ساتَن وٮ۪تھ تہٕ بیٚیہِ سٮ۪نٛد اَمیُک سنگم ترٛہ گام بدلہٕ شٲدۍ پوٗر منتقل کوٚر، تَمہِ سۭتۍ ووت یَتھ شہرَس واریاہ دَدار۔ گۄڈنیُک دَدار اوس یہِ زِ صاف تہٕ شوٚد آب گوٚو اَصٕل شہرٕ نِش تقریباً 5 کلومیٹر دوٗر، تہٕ دوٚیُم، یوٚت واتنٕچ ٲبی وَتھ تہِ گٔیہِ بنٛد۔ مورخ فدا حسین صٲب چھُ لیکھان زِ یہِ جاے رازدٲنی بننہٕ برٛونٛہہ ہسا ٲس یَتھ جایہِ شاہ پل ناوٕچ جاے یا شاہمار پل ناوٕچ جاے، ییٚتہِ بٔڑۍ بٔڑۍ پل موٗجوٗد چھِ ٲسمٕتۍ تہٕ تِمے پل چھِ پھاٹرٲوِتھ یہِ مندورِ قٲیِم آمٕژ کرنہٕ۔ تہٕ فدا حسین صٲبنہِ چھُ یہِ لیکھُن زِ ییٚمہِ ساتَن کٔشیٖرِ اندر ژوٗرِم بود کانفرنس چھِ گژھان، تَمِچ کاروٲیی یَتھ ترٛامہٕ پٔٹِس پٮ۪ٹھ کھٔنِتھ چھِ آمٕژ لیکھنہٕ، سُہ ترٛامہٕ پوٚٹ ہسا چھُ پریہاس پورِ کِس ییٚتھۍ علاقَس منٛز دفن۔ مگر فدا صٲبنہِ اَتھ کَتھِ چھِ نقاد یہِ مٲنِتھ اِنکار کران زِ فدا صٲبن نہ حظ چھِنہٕ پننہِ کَتھِ پٔتۍ کِنۍ موٗجوٗد کانٛہہ تہِ دٔلیٖل دِژمٕژ۔ تہٕ محکمہ آرکیالوجی ہیٚکہِ بہتر پٲٹھۍ وٮ۪ژھنَے کٔرِتھ اَتھ چیٖزَس، مگر وُنِس تام چھِنہٕ أسۍ گٔمٕتۍ یِہٕنٛز ٹیکنالوجی ڈیکوڈ کرنَس منٛز کامیاب کِہیٖنۍ تہِ۔ ہو سکتا ہے یِنہٕ وٲلِس زمانَس منٛز ما ہٮ۪کو أسۍ اَتھ پَتھ کالہِ ہِنٛدِس زمانَس منٛز موٗجوٗد انجینئرنگ، یِم زَن یِم نموٗنہٕ چھِ اَسہِ آز تہِ آیتَن دٔستیاب مُختٔلِف جایَن قٲیِم، تِمَن مُتعلِق ما یی یِنہٕ وٲلِس وقتَس منٛز کانٛہہ ریسرچ کرنہٕ تہٕ پَتہٕ یی اَسہِ زان دِنہٕ۔ یۄس أسۍ زان تۄہہِ تانٮ۪تھ واتناوان چھِ، سۄ چھِ آسان کِتٲبی زان، سۄ چھِ آسان سۄ زان یۄس لیکھنہٕ چھِ آمٕژ مُختٔلِف آرکیالوجسٹو ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ۔ مثال کے طور پر کننگہام چھُ یَتھ پٮ۪ٹھ واریاہ زیادٕ لیوٗکھمُت، تہٕ بیٚیہِ رام چندر کاک صٲب تہِ چھِ یَتھ پٮ۪ٹھ لیکھان، تہٕ سۄے وٮ۪ژھنَے چھِ أسۍ یَتھ ویڈیوَس منٛز تۄہہِ تانٮ۪تھ واتناونٕچ کوٗشِش کران، سہل تہٕ آسان لفظن منٛز۔ وۄنۍ ٲخری کَتھ، یۄس تُہۍ تہِ ٲسِو سونٛچان زِ یَتھ رازٕ مندورِ کِتھ کٔنٮ۪تھ گٔیہِ وُجٲری۔ لیکھنہٕ چھُ آمُت زِ ییٚمہِ پریہاس پورٕچ وُجٲری ہٕنٛز شروٗعات گٔیہِ رازٕ للتیا دتہَس پتے 733س آس پاس، ییٚمہِ ساتَن تٔمۍ سٕنٛدۍ نیٚچِوۍ وِجے دتَن مُختٔلِف مندرَن ہٕنٛدۍ جٲگیٖر ضبط کٔرۍ۔ تہٕ اَمہِ پتہٕ حظ چھُ مہاراجا شنکر ورمن ییٚتہِ چہِ مندورِ لُرنٲوِتھ تَمیُک مسالہٕ نوٚو شہر پٹن تہٕ تَمِکۍ مندورِ تعمیٖر کرنَس لاگان۔ پٹنس مُتعلِق کتھ بیٚیہِ کُنہِ ویڈیوس منٛز۔ تہٕ پریہاس پورٕچ ٲخری تبٲہی چھُ ابوالفضل 1390س آس پاس یِنہٕ وٲلِس سلطان سکندرس مٹہِ کھالان۔ تہٕ پریہاس پوری کھنڈرات گٔے تَمہِ ساتہٕ یِروٕنۍ ناو، ییٚلہِ ڈوگرا دورس منٛز ییٚتہِ چہِ یِم کنہِ پھٕٹرٲوِتھ سرینگر راول پینجہِ سڑکہِ روڈِ بدلہٕ وتھراونہٕ آیہِ۔ آز کل چھِ یتھ کنہِ شہر ونان، ییٚمِکۍ آثار ژورن جاین لبنہٕ چھِ یِوان۔ نمبر 1، دِورِ یکھمن پوٗر، نمبر 2، ییٚمہِ علاقہٕ کِس شمال مشرقس منٛز، نمبر 3، ترٛگام، یتھن بُدھ تعمیرن ہٕنٛدۍ آثار موٗجوٗد چھِ۔ اکھ ضروری کتھ یہِ زِ یہِ وُڈٕر چھنہٕ عام بستی باپتھ مقرر ٲسمٕژ کرنہٕ آمٕژ، اوٕ موٗجوٗب چھِنہٕ آز تام تہِ یتھ آس پاس بستی ہٕنٛدۍ آثار میلیمٕتۍ۔ یعنی یہِ جاے چھےٚ ٲسمٕژ خاص کٔرِتھ رازٕ مندورٮ۪ن تہٕ مذہبی تعمیرن باپتھ مُشخص تھاونہٕ آمٕژ۔ تہٕ یہِ جاے چھےٚ عام بستی نِش سٮ۪ٹھاہ لوٚب کُن ٲسمٕژ، تاکہ عبادتس منٛز گژھِ ہا نہٕ کانٛہہ ٹھوٚر۔ مرازُک یہِ سفر چھُ جٲری۔